Talempar sudah. Di mana juga kau dikena? Itu yang besar kayu itu, yang tunggulnya itu. Bila? Bila yang ku turun aku di situ, duduk-duduk, tengok-tengok kau itu, pakai patah-patah itu kan, anu, berlubang. Oh, iya. Ah, kan dekat sudah itu sarangnya penyangat di situ. Oh, masa itu lari pergi situ? Itulah itu. Bisa aja. Kau tahu ini? Digigit lagi kau? Apalagi? Jadi pertama sini, pak, pak. Ku tutup muka aku lagi. Aku lari salah jalan. Pih. Mau habis napasku, bah. Aku buka sikit. Ada ruang-ruang sikit. Di situ aku masuk. Masih, bukan ngalang-ngalang, bah. Sampai di atas aku dibubut, bah. Di mana? Sampai di atas di traktor masih ada. Kau dari traktor kau sudah? Dari traktor. Kau mau tahu berapa kali aku singgah rehat di tengah-tengah ini jalan kan? Lima kali, bah. Tinggal aku begini saja, kasihan. Ndak boleh sudah aku tarik napasku. Wah, dihantam. Hah? Dihantam. Dihantam. Woi, bahaya, oh. Dihantam. Tembus juga, ah? Tembus. Dihantam di siniku. Jadi parang, mana parang? Ada situ tagantung. Di belakangku. Di mana juga dapat tanduk payau itu? Di situ, di pokoknya anu itu, dekat pokok itu kayu besar itu. Panjang? Tiga cabang. Mana pale? Ada di atas. Oh. Bukan, ndak aku lepas juga itu payau, wah. Aku bawa terus. Wah, sakitnya hatiku, puki ayam ini, penyangat ini. Bukan dia keluar dari tunggul kah? Bukan, itu penyangat memang dari situ, bah. Sekali aku mau turun, ngam pertengah lagi, banyak lagi, lari lain lagi aku. Sampai di atas rehat-rehat dulu, merokok. Ku turun dua, tiga kali aku turun, masih aku dibubut lagi. Keempat kalinya sudah ini aku turun ini baru aku tembus. Ah, sakitnya hatiku, puki ayam, salah jalan aku. Jalan buntu ku jumpa. Kenapa jalan buntu? Ndak boleh aku limpas, anu, semak. Kau lari di mana? Lari pigi sana yang sudah kita, anu, ambil kayunya? Lari pi sana aku. Jadi kau jumpa itu kah, anu, teresan? Ndak, kan kayak begini kan. Jadi aku tunggulnya di sini, kau kan di bawah sana. Jadi aku lari pi sana. Ndak ku sadar kan, banyak sudah di belakangku, anu, bunyi-bunyi di kepalaku. Jadi aku lompat samping. Ndak lama aku lari, tutup mataku, tatumbuk kepalaku. Kayu. Malah tu jalan buntu, matilah aku. Di situ aku taduduk lama. Tambah banyak kurasa, sial betullah, ya mati betul. Hei, gemuk sudah, hei. Di pahaku, hei. Di siniku ada lagi sini. Di sini lagi. Kenapa dia dah suka betul kau penyangat? Ayo kau, eh. Masa bajuku, bah, hei. Bajumu, bah. Baumu dia ikut itu. Ah. Lima kali aku rehat, bah. Aku bukan ku peduli sudah panasnya. Ndak boleh sudah aku lari kan? Kehabisan napas sudah aku. Tinggal kasihan aku duduk begini. Ambil napas. Lepas itu. Ih, ada lagi. Ada lagi yang besar-besar. Hei, ini nih. Mana? Lain itu. Apa lainnya dia ini? Hah? Tidak sudah itu. Bajumu, bah. Wuh. Coba kau simpan tadi bajumu baru kau lari, tinggal di bajumu itu. Iya, baru rotan-rotan sangkut-sangkut di belakangku. Bukan ku peduli. Kau ndak buka itu anumu. Jadi ada gondrongmu di belakang tutup, bah, kau pakai gondrongmu. Di sini aku ndak peduli, pasal tebal kan, ada jua rambutku. Ini saja aku jaga ini. Asal jangan turun ini. Kalau turun ini, matilah aku dihantam-hantam itu. Tak, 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 tak. Aku peduli, begini saja aku. Duduk begini, aku ingatkan kalau lama-lama ndak goyang, tambah tidak ada. Ini makin banyak kurasa, puki ayam. Huh, terpaksa aku buka sikit. Oh, ada ruangan sikit. Di situ. Talempar lagi kasutku. Mana? Aku pegang. Mana ini kasut? Sekarang aku pegang. Huh, di bawah lagi. Aku turun lagi ambil. Sial betul. Pih. Cenanya kau nampak aku, ah, mungkin habis tertawa, ah. Aku bilang, "Kenapa lagi ini nasibku ini?" Siku-sikunya aku udah ditunggu kan. Begini kasih begini, tu tanduk payau. Itulah dia datang kerana kau pukul-pukul. Bukan, bah, sambil aku tengok kau di sana. Wih, besarnya itu lubangnya itu kayu di bawah itu ujungnya. Berarti ini, aku suruh kau lihat apa aku ambil itu, kau bukan tembus. Kan berlubang memang pokok. Diambil juga itu. Apa ini bunyi-bunyi? Ah, aku ingat lalat ini yang anu nih, lalat payau. Kenapa makin besar kurasa ini? Sekali aku punya, wah, alamak, penyangat sudah. Lompat samping, bah. Bukan aku sadar, lompat samping aku. Ai. Sekali aku lari aku tutup mata aku begini, tatumbuk muka. Ai, kayu. Alamak, jalan buntu, sial betul. Wah, di situ aku taduduk lama. Cuy. Eh, bukan ngalang-ngalang, lima kali aku singgah rehat, wah. Ndak boleh aku lari sudah. Ndak boleh aku tarik napas. Si kawan ini kena kejar penyangat lagi ini hari. Mana, mana, mana? Jadi besok itu miring lagi mukamu. Miring lagi ini. Sial betul. Hah? Sudah lagi yang pertama dia belum hilang anunya. Ditambah lagi di sini di bawah. Eh, sial betul. Memang nanti mungkin dia puas itu kalau matamu dia gigit, bah. Dekat matamu terus dia gosok. Puki ayam betul. Sekali aku mau turun, ngam aku pertengahan, eh, ada lagi bunyi. Dia bubut lagi aku sampai di atas lagi. Sampai lagi aku di atas. Duduk-duduk lagi di anu, di pokok anu itu kan. Apa namanya itu? Kayu ara. Situ aku kipas-kipas lagi begini. Tak, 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 tak. Ah, ndak lama hilang. Ada aku merokok-merokok satu batang. Lepas itu, turun lagi. Baru lagi di pertengahan. Di situ lagi aku dibubut. Sial betul ini penyangat ini. Wah. Yang empat kali lah aku turun, baru aku lolos di sini. Itu pun aku singgah di situ. Saya kira kau tidur-tidur sudah. Apa tidur-tidur? Nah, kita sikit mati. Sial kau. Wah. Apa, eh? Betul, betul, memang. Satu teresan lagi di bawah itu, baru dapat di bawah ujungnya, eh. Iya, di sana. Banyak kayu di bawah situ jua, lampu-lampu. Satu teresan saja itu lah. Sana batasnya itu, sana kan? Itu yang kayu ndak ada daunnya itu. Iya, di sana. Macam urat mata, betul. Turun di sini tadi, di situ. Ada jalan, bah, itu di bawah situ. Ndak tahu, dia naik ke sini itu jalan. Sampai di sana itu kayu ini. Di sana. Ada tumbangan sana. Itu yang kayu anu tu berbuah di sana kan? Ah, itu. Tapi itu kayu situ. Kayu anu, Bos, tu masih tebal banunya kempun itu. Kenapa tidak gocok dia? Hah? Di lampu-lampunya di sana tu. Sial betul. Aduh. Ini hari si kawan dapat oleh-oleh lagi dari hutan. Habis perutnya bilang. Wah, mau habis napasku, bah, tadi. Sial betullah. Yang paling teruk betul aku jumpa jalan buntu, bah. Itu aku teruk.